Baik, dari sekarang untuk memperhatikan ini. Oke, apabila waktu cukup, karena Oma akan langsung tampil. Ya, dipersilakan Ibu mengambil waktu untuk tampil. Maju sedikit lagi. Penguasaan situasi ini ya, ini menguji, baru ya pas juga bahasa berubah, mereka pesan ke motong air campur bahwa ini dari Datu mawantuge. Masmur i Daud. Dunia dingangu muridau kai tataghuangu Mawu. Dunia dingangu patiku apa kumana. I Sie namelo u dunia wowong laude. Sinamu makante ini sumangake marang. I sai kamu botonge makasaka su Mawu dingangu semua tangan ini? Maka tawe kurai, dingangu merupakan wali u tawe sasalu konti dingangu tawe penaluka. Maka i sie sarung alamate dingangu apanu ngamu dingangu bela, bela dingangu sarang sarane kalian buatan. Kerene kakapo u taumata, uhotel wasa, umenka manuha wata iaku. Sopeko pakawa lako, pas langit terbe, kai aku sumur. Kai sai laku pencoba ke lalu kai Mawu, terkasa Mawu. kawasa amani sekitar. Sopeko pakawa, pas langit terbit, kai aku makasue aku Mawu ini kawasa. Penguasaan dan Ibu Maria Tegarosa. Tidak ada? Oke. Ibu Maria belum ada. Kita lanjut peserta nomor 11, Ibu Yolanda Taku. Pembacaan Mazmur 19. 19. Iya, dipersilakan Ibu maju tampil ke depan. Maruwen sang arkitekto. Aduh, mohon maaf. Lagu bukan. Ini nyara kelas. Kawawantugu Mawu su ralungu diadikang, Mawu su ralungu diadikang. Baugu mata kantari, Masmur i Daud. Kawawantugu Mawu su ralungu diadikang. Langi emu lagi kawawantugu Mawu. Tatanatane e mahuka su patiku kono dunia. Mawu lami bale su langi u mata. Te maluka kada isi e mesa kakulala. Titang Mawu. Titang Mawu e nasuku, makowe ka hinu kuda. Titang Mawu e. Kapangimang, makaonggo kapelesa su taumata masana. Titang Mawu e ketae makaluase naung. Parentang Mawu e buresi, makariadi mata rumah. Mataku su Mawu ene mapia, ku marengu sarang marengu-dengu. Titang Mawu ene kahengang dingangu adile. Adile. Titang Mawu ene limembong marega, o kurai sami, limembong karangene bou madu turune. Sama dengan Mazmur 19 ayat 1 hingga 10. Bawasa su orase ini, Mazmur pasale 19 ayat 1 sarang 10. Kawantugu Mawu su ralungu riadikang dingangu su ralungu tita. Baugu ngama kantari. Mazmur ini. Kawantugu Mawu su ralungu riadikang. Langi e menurut kawantugu su ralungu riadikang dingangu suruhan e mehabare udara. Ello sehello e mauli su ello tuhue. Hebi sehebi e mehabare bekene su hebi tuhue. Tawe apa mebisara arau mebisara. Tawe apa tingihe ikaringihe. Arawe ku kawa kumine pia habare su kaguwa dunia. Tatalata ene nangkupang patiku pondolu dunia. Mawu e lana kami langi baugu matangello. Di mau kada ruka delo i sie manata matuala kene broke ese. Nasebang ruka mar kere seseke martasa. Manata ramai. I sie manasui langi bou pondole sarang pondole. Kami kudu mangkatiko kok tentang. Titang Mawu e nasuku, makamuke imukulo. Titang Mawu kapangimang, makaonggo kapelesa su taumata masana. Titang Mawu ene ketae makaluase naung. Parentang Mawu ene buresi, makariadi mata e makahuna. Mataku su Mawu ene mapia, marengu sarang marengu. Titang Mawu ene kahengang dingangu adile. Terima kasih. Terima kasih. Demikian penampilan dari peserta nomor 12. Selanjutnya, peserta nomor 13, juga perwakilan dari KP 12, Ibu Asma Bawang. Ada ini. Lanjut dulu ya, karena ada sesuatu yang penting, jadi kurang lanjut, nanti Ibu akan tampil akhir, usai dari peserta yang berikut ini. Kita lanjut peserta nomor 14, Ibu Atina Makarantugu, perwakilan KP 20. Ibu Atina Makarantugu, perwakilan KP 20. Ya, nggak ada. Lewat lagi, peserta nomor 15, perwakilan KP 21, Ketua Ibu Pengendali Desa. Ibu Pengandani untuk tampil. Iya, waktu selesai yang bersangkutan, Ibu Pengandani bisa dipersilakan untuk tampil. Bawasa untuk su orase ini, itu pakai su buke Mazmur pasale ini, itu kemudian sarang ayate. Kiri ini, kiri kanan. Kakalumanin, kakalumakase, wanu kahadiru Mawu. Baugu mengangantari. Tumuhu lagu Mut-Laben. Mazmur i Daud. Ayat karuane. Dingangku pasalahu rayu Mawu. Ia maka terimakase si Kau, Mawu. Ku mahabaru karabiahan maka kami. Ayat karuane. Ia maka dingangku mukiabe, wanu Mawu, ringangu menjauh ada Mawu, karena kami. Ayat karuane. Sudah mau, sejuk mau baik, ku kemana? I sire manawo, ku mas tuto, ku weni. Ayat kekaringan. U i Kau e namarenta, kere india hukung ku adile. I Kau e seng pesakiti perkara. Ayat kekaringan. I Kau e seng nehukung mawasa. Dingangu ngapa kalimasan, kalau u taumata terang. I sire pinaka uke, sarang kini. Ayat kapitune. Doa ikan mulai seng pinaka sure. Kalau soan sire seng pinaka doa. Seng tawe mengetahui. Ang takas uang ini Mawu mamarenta wau wau sarang karengu e, i Sie mehukung ini, karena ini wau mehukung. Ayat kasione. I Sie mamarenta kalau bansa e sumani ringangu mehukung sini suka. Ayat kapulone. Mawu kai pesan Tuhan u taumata. Ibu kata tampa bukan iman. Sudah kasih. Sarang ini bawasa saya pakai suara si Mawu mengalamate si kite kebi. Mawu Selanjutnya, kita akan saksikan penampilan dari Ibu Sahara. Kita waktu 5 menit dari sekarang. Oke, waktu selesai dan dipersilakan Ibu Salma naik untuk tampil ke depan. Malunsemahe si kite kebi. Pebawasang ini bou Mazmur 27 ayat, bou ayat ka-1 sarang ayat ka-10. Ini e bou kakaliomaneng daralo Mazmur Daud. Mawu e kai tualageku, ringangu kasasalamateku. Tawe u taku ikataku. Mawu e kai tampa kakaliomaneng. Ia e tawe gumianta. Kereu ia e anu taumata ralaki se ku mapulu mamate si sia, u seng i sire ene mesango dingangu manawo. Maning be ia kota tinuluan, runtuan, maseni, ia e tawe mataku. Maning lai pakai mabese rumoka si sia, ia e tatape meleharape. Ketaeng sembau taku dedorongang su Mawu, tupa ini taku ilekani: matana su wale Mawu kanandu u biaheku, walu makatel kapiang u Mawu, ringangu megaru selahai. Mawu e menirung ia su tempong kasasusa, i Sie memuni ia su ralungu Wale-Ne, ringangu mehengke sia sarang bowong bukide watu. Ini e makawata kota magagili u sia, magagili u sia. Ku dingangu mararaluase magtalimokoi membawa sasemba tatarimakase su Wale. Ia mapulu megantari dingangu medalo Mawu. O Mawu, pedaringihe ko maeng ia e kumaen doa si Kau. Talentuko ia, dingangu simbang e bawue. I Kau e mebera, "Dentae penengkang si Sia." Sasimbangku, "Ia iga penengkang, Mawu." Arie mekebuni wou anungku. Abe pedu ringangu ia menarima, menarima elang-U. U i Kau, ia i Kau seng nentulung ia. Kumbahang be mendeme arau menentang ia, o Bapaku, menerang aku. Maning lai i amang i ninang menentang ia, Mawu e kai sarung behiting si sia. Sarang ini bawasang. Malunsemahe. Malunsemahe. Ya, demikian. Selanjutnya kita masuk pada peserta yang ke-16, Ibu Triskona Apriani. Ya. Ya, pembacaan Mazmur 8 ayat 1 hingga 10. Nomor urut pertama, perwakilan KP1, Ibu Aneke Sumihe. Ya, bahan bacaan Mazmur pasal 19 ayat 1 hingga 10. Mazmur 19 ayat 1 hingga 10. Diberi kesempatan 5 menit. Oke. Ibu Aneke Sumihe, dipersilakan untuk tampil. Dewasa kategori. Lansia 16 kurang, 1, 2, 3, 4, 6, 10. 16 dengan Terima kasih su loahe seng nionode si sia, su watangengku, baugu mebasa kunika Mawu, geba kunika susi, Pau, mapia, Buke Mazmur pasale 19 ayate humotongange sarang ayate patrone. Patrone kereini. Kawawantugu Mawu su ralungu diadikang dingangu su ralungu titane. Baugu mengangaha kantari. Mazmur i Daud. Kawawantugu Mawu su ralungu diadikange. Langi e melelahe u kawawantugu Ruata, dingangu saduhurange melelahe u munarane. Ello sehello e maui su ello tuhue, hebi sembau e mengabare kene su hebi tuhue. Tawe apa u mebisara arau mebera, tawe apa tingihe ikekaringihe. Arawe tak ine, ya, balum nene su kaselahu dunia. Tatanata ene namupa kono dunia. Mawu e dalam bale su langi baugu matangello. Malu-malukade i sie maneta makuara de kere kono itu ese nasebang kono kamare. Kere u saseke maluase maneta u kakaling. I sie manusku i langi ko kono we. Kawawantugu Mawu su ralungu diadikang, su ralungu Baugu nama kantari. Mazmur i Daud. Langi e melelahe kawawantugu Ruata, dingangu suami melehabare munara. Terus, terus. E maui su ello tuhue, hebi sembau e habare kene su hebi tuhue. Tawe apa u mebisara arau mebera. Tawe apa tingihe ikekaringihe. Arawe kai ini pia bareng bani su kaselahu dunia. Mawu e nyulangi bale su langi baugu matangello. Malu-malukade i sie maneta matuara kere boi ke ese nasebang bou kamare, kere masaseke maluase matahu ra rame. Isie manasui langi bou pondole sarang pondole, tawe u makatiho bou teti. Titang Mawu, titang Mawu e nasuku, maka e maka ini udah. Titang Mawu e kapangimangeng, makaonggo kapelesa su taumata ku masana. Titang Mawu e minggepa, makaluase naung. Pelaorang Mawu e. Makadiadi taumata e makaenna. Kalimantan su Mawu ene mapia, ku marale sarang marengu-dengu. Titang Mawu e kahengang dingangu adile kebi. Terima kasih. Terima kasih kepada Rizky Makabulu. Ya, demikian. Selanjutnya, peserta nomor 3, masih perwakilan KP 2. Kategori dewasa atas nama Evi Esther Ahmadi. Yang mana bacaan? Mazmur pasal 19 ayat 1 hingga 10. Mazmur pasal 19 ayat 1 hingga 10. Mau belajar dulu atau mau langsung tampil? Langsung tampil dulu. Langsung tampil, Bunda. Sangkaya si kite ini. Pembawasang su orase ini, buke Mazmur pasale mapulo sio ayat ke lima belas sarang ke mapulo. Kawawantugu Mawu su ralungu diadikang dingangu su ralungu titane. Baugu mengangaha kantari. Mazmuri Daud. Kawawantugu Mawu su ralungu diadikang. Langi e melelahe kawawantugu Ruata, ringangu saluange melehabare mengarani. Elo sembau e mauli su elo tuhu e. Hebi sembau e mehabare kerene su hebi tuhu e. Tawe apa ku mededisa arau mudodi. Tawe apa tingihu ikakadingihe. Arawe kamu ini pia balende su kaselahe bumi. Tatanata ene nahumpa patiku pondo u bumi. Mawu e menania bale su langi baugu matangelo e. Deng maluka-lukade isie maneta matualage. Kere boteng ese nasebang bou ukana. Kere mesasake maluase maneta ralenge. Isie manasui langi bou pondole sarang pondole. Tawe makatiho bou teti e. Titang Mawu, titang Mawu e masuku, makawuhu kahinuki. Titang Mawu e kapangimangeng, makaonggo kapelesa su taumata ku masana. Yahang Mawu e nakeka, makaluase naung. Pelaporang Mawu ene buresi, makadiadi taumata e makaenna. Maka yonani su Mawu ene mapia, ku marale sarang marengu-dengu. Titang Mawu ene kahengang, dingangu adile kebi. Terima kasih, mau mengucapkan sedikit pun. Ya, berikutnya. Demikian penampilan dari Ibu Esther Pemberani, kita masuk bersama Bapak Anton. Bersama Bapak Mustafa M. Siman, Koordinator KP 3. Belajar dulu atau langsung, Pak? Ya, pembacaan Mazmur pasal 24 ayat 1 hingga ayat 10 dan Pak Koordinator langsung. Mau semaha sampai pergi. Mana rumah mau sembau. Tuhan jemaat. Su orase ini kite mebasa hengetang Mawu, Mawu susi, bou Mazmur pasale 24 ayat humotong ene sarang kamapulone. Kira ini kabaroni. Datu mawantuge. Mazmur i Daud. Mazmur i Daud. Dunia ringang ralohone, Entana kai rarabakan Mawu, dunia ringangu patiku apa mana. I sie nemelo e su wowong laude dingangu mapatai ne su wowong ake maralung. I sai kalu botonge makasaka su bukide Mawu dingangu sumue su Balene? Taumata ku tawe dalai tinenane dingangu kakanoane, ku tawe sasaru konti dingangu tawe menemba mahanamba. I sie sarung alamate dingangu amale Mawu, dingangu perahukan tawe salane kahiang Ruata. Kerene kakakoa u taumata ku dumenta su Ruata, ku dumenta menemba Ruata i Yakub. Topeko patawalahe pasalangeng itu, tadeau sumue Datu mawantuge. Kai i sai Ratu ku mawantuge tanu? Ku kai i sie Mawu perkasa. Mawu napene u kawasa, bahani su persepeta. Topeko patawalahe pasalangeng, tope, tadeau makasue Datu u mawantuge. Kai i sai Ratu ku mawantuge? Mawu ele memo kawasa, i Sie Ratu ku mawantuge. Sarang ini pebawasa, terima kasih, malunsemahe. Selanjutnya, peserta kategori dewasa nomor urut 5, Ibu Martina Sidadia, utusan dari KP 3. Lanjut. Kita lanjut dengan peserta kategori dewasa nomor 6, atas nama Mary Gobis, perwakilan KP 3. Bahan bacaan, Mazmur pasal 9 ayat 1 hingga 10. Bahan bacaan, Mazmur pasal 9 ayat 1 hingga 10. Kita waktu 5 menit untuk mempelajari bahan yang ada, dimulai dari sekarang. Sudah cukup 5 menit, selesai untuk Anda. Ya, kita saksikan bersama penampilan dari Ibu Mary Gobis, perwakilan KP 3. Malunsemahe si kite kebi, su orase ini ia mebasa bou su Mazmur. Mazmur. Nomor 7, juga perwakilan dari KP 3, atas nama Bapak Awe Aditya. Bahan bacaan, Mazmur pasal 27 ayat 1 hingga 10. Bahan bacaan, Mazmur 27 ayat 1 hingga 10. Tarima kase, su orase ini ia mebasa bou su sinara Mazmur 27 ayat Kalimat kebenaran ini sangat berarti. Tetapi melihat kebenaran. Kata pemaning dalam Mazmur Daud. Mawu e kai tualageku ringangu kasasalamateku, tawe u ikatakuku. Mawu e kai tenda purka tulunganku. Ia tawe lumiange. Kereu ia, aloku taumata dalakise mapulu memate si sia, ku i sire e masangko dingangu manawo. Maning be ia purka talibunganmu, kutuwa, masalahu, ia e tawe mataku. Maning lai parai mabese rumoka si sia e, ia tebe mengharap. Ketaeng sembau taku dorongang su Mawu, tumai ini taku inenna, matana su walem Mawu kanandu pebawiahku. Walaupun maka te pia u Mawu dingangu begau su laahan. Mawu e manilu si sia su tempo kasasusah. I sie mengumbuni ia su Wale ko manene, dingangu mengengke si sia sarang wowong bukide watu. Ini e ia nakawata doka magani ku sia. Ku dingangu daluase, matanu koi, memawa sasemba kata tarima kase su Walene. Ia mapulu mekantari dingangu medalo Mawu. O Mawu, pedaringihe ko maeng ia e kukui medoa si Kau. Talentuko ia, dingangu simbange ia. I Kau nebera, denta e medoa si Sia. Sasimbangku, ia ini dumenta, Mawu. Abe měkěbulu, anakku. Abe měkěbulu inamu, tamba kalima olamu. Bukai gawe, Kami perwakilan dari KP 4. Bahan bacaan Mazmur pasal 19 ayat 1 hingga 10. Iya, dalam iman itu, dengan langsung aku, Ibu Sri dipersilakan. Terima kasih, su měngkatewe su kesempatan ini, bọu pembacaang i kitẹ mau, bọu bukẹ Mazmur pasal 19, ayat humotonge sarang ayat kapulone. Bawerane kerẹ ini. Kawawantugu Mawu su ral᷊ungu diadikang dingangu su ral᷊ungu titane. Baugu měngangahạ kantari, Mazmur i Daud. Kawawantugu Ruata su ral᷊ungu diadikang. Langị e mělẹ̌lahẹ u kawawantugu Ruata, dingangu sal᷊uwange mělẹ̌lahẹ u munarane. Ěllo sěhěllo e mạul᷊ị su ěllo tuhụe. Hěbi sěmbaụ e měhẹ̌habaru ene su hěbi tuhụe. Tawẹ apa u mạbẹ̌bisara arau mạbẹ̌bera. Tawẹ apa tingihu ikẹ̌karingihẹ̌. Arawe kakiại ene piạ arunge su kasěllahu dunia. Tatanata ene namuka u rụ patikụ pondol᷊u dunia. Mawu e mẹ̌koạ bal᷊e su l᷊angị baugu matangěllo. Dẹng mal᷊ukadẹ̌ i sie manita makạluasẹ̌ kere wul᷊eng ese nasěbang bọu kamarẹ̌, kere wahasike tumanụsa, manita ụ karaune. I sie manusi langị bọu pondol᷊e sarang pondol᷊e. Tawẹ u makatiho bọu pondol᷊e. Titang Mawu, titang Mawu e nasukụ, makawuhu kamujo, titang Mawu e kapangimang, makaonggọ u kapelesa su taumata ko masana. Titang Mawu e matul᷊idẹ̌, makạluasẹ̌ naung. Pěraturangu Mawu e wurěsi. Makariadi taumata e maingkěna. Makạdatu maning si Mawu ene mapia, ku marěngụ sarang marěngụ-děngụ. Titang Mawu ene matěngadẹ̌. Dingangu maadilẹ̌ e kai. Sarang ini, tarima kasẹ. Demikian peserta pertama, dan peserta kategori dewasa nomor 9 atas nama Bapak James Sumanda, juga perwakilan KP 4. Iya, pembacaan Mazmur pasal 19 ayat 1 hingga 10. Dipersilakan. Titang Mawu, Titang Mawu, apa Mawu, maka Makaria Tepuk tangan untuk koordinator PPM. Selanjutnya, peserta kategori dewasa nomor urut 10, atas nama juga ada Bapak Adi. Selanjutnya, kita masuk peserta kategori dewasa nomor urut 11, atas nama Ibu Jania Wario Maria, Koordinator KP 6. Bahan bacaan Mazmur pasal 27 ayat 1 hingga 10.